Hello ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa video-na. Dakeming na·a gital mande ong·genchim ong·ode, angni video-ko niengon na·a channel-ko subscribe ka·e donarang gualnabe. Iakode notification sokbana angni video-ko riksona man·na gita. Dakeming ripengrang, da·alni video-de na·simangna angni video ra·baani miksonganide, ian da·o an·chingni A·chik chadamberangoni sakgni jekon an·chingni Resu constituency-ni MLA case FIR ka·achim mo, an·ching A·chik chadamberang, ia people-rangoni A·chik chadamberangoni sakgniko, jean Balsrang Marakming MJS Mikkanchiko case FIR ka·achim mo. Uni bidingo anga indike kan·dike aganatna gita namnikbea. Angni ma·siani gita, ba angni uiani gita, anga kan·dike na·simangna ia video ra·bana gita miksongenga ne. Da·ode, batanggimin somaio mo, je an·chingni Resu constituency-ni MLA ia Turao winter capital-ko ra·baani bidingo aganengon, da·ode Turao winter capital-ko ra·baani bidingo ra·chakna gita man·jawa aro support-ko on·na gita man·jawa ineming bia aganaha mo. Aro bini agangipa kattako bang·a manderangan knatokjok mo, knajok. Angaba an·tangba knaa aro gimikan knaengen anga ma·sia mo. Ia knani bidingon da·ode ia Resu-ni MLA Timothy D Shirako viral ka·chenggipa ba opening ka·chenggipara Balsrangming MJS Mikkanchi ineming aganenga mo. Ade beben MJS Mikkanchiming Balsrangming ong·naba donga, viral ka·chenggipa ba biko opening ka·chenggipa mo. Indiba bisongni video-ko niora kattade andakpile ia an·chingni MLA-ko saigipa, manenggipa ba bini ka·onangna gita agangipa kattarangde bang·ede dongjachim mo. Aro bini ra·chakna amgijani kattarangde dakpile dongjachim mo. Bini kamko bini gadangni kri niatgenchim ong·ode, mamungba ong·jachim romo. Indiba gipin manderangni biko agananiko niatgenchim ong·ode, gipin public-rangni biko matnanganiko niatgenchim ong·ode, maina bisongan batgipa ne. Aro bisongkosa case FIR ka·na nanggenchim ong·oba ka·na man·genchim. Indiba bisongkoba ka·na nangja, aro bisongkoba ka·na nangja, angni nikaniode mo. Maina skanggipa public-ko ba jatko chonnikanide, agananide, bian aganchengahanigimin, bia an·tangni mistake-kon niatchengna nangachim ro. Mo. Bini an·tangni mistake dongjani nikatenga, indiba public-de nikataha. Bini mistake-ko, bini jatko chonnikaniko, jatko ka·stekaniko de public-de nikataha mo. Indiba indike aganatna nika. Bia MLA saksa ong·eming mo, saksa ong·eming, haida bia bisongni assembly meeting-o aganani somaio haida bia opposition-ni gita right-kon ka·na nanggen, agana nanggen ine daknaba dongachim mo. Ba opposition-ni gita right-ko agana nanggenchim ong·oba, ia an·tangni agangipa kattako media-ona bia ra·napatna nangjachim. Iakode jatskarang, angni nogipa jonggiparang, ba angni pilak public mande nikahaode uichakjawaha aro angkode matnanggnok inggipa kattakode biaba chanchisamsona nangachim, saksa seng·gipa, an·chingna bate seng·gipa uigipa mande ong·eming mo. Ia uigipa mande ong·eming indike uichakna nangachim. Indiba mingsa indike donga mo, ripengrang. Maina ia dilgipa ong·engon, jeni dilgipa ong·bo, chakchikna nangachim mo, chakchiknade. Da·alo an·ching nikatna man·gen, an·chingni saksa dilgipa Prime Minister-ko mai dake manderang aganja, mai dake manderang matnangja mo, biko matnanga. Aro video-ni teltelan dakpile ong·sipile biko tarie dang kal·akenga mo. Indiba bini kattako an·ching darangba bini ku·sikoniko, darangba public-ba knasukuja mo. Indiba ia da·alo an·chingni MLA saksa an·chingni pagipa, an·chingni dilgipa, jatni pagipa mo. Bia da·alo an·chingni A·chik dedrangko, bini degipa ga·akgen mo, bini jatni bini dilgipaniko bia an·tangni gadangko niatgenchim ong·ode, maina uarangni public songpanigimin, bini dedrangsa ga·akgenchim mo. Bia an·tangni dedrangko bia da·o an·tangkoba niatchengeming, niatchenggija, case ka·jolna nangjachim mo. Angni nikgipanide romo, indike dakna nangjachim. Indiba indike aganatna nika, bisongni viral ka·chenggipa bisong ong·naba donga, ba aganchenggipa bisong ong·naba donga, biko chatgipa, biko chonnikgipa bisong ong·naba donga. Indiba bisongni public-ni indike dakana, public-ni aganana, public-ni matnangana case ka·ode, A·chik jate bon·gen, A·chik jate bon·gen, angni nikaniode romo. Angni nikaniode A·chik jate bon·a ga·akgen mo. Unigimin dilgipa ong·anigimin, dilgipade chakchiknaba nanga kraa gita mo. Aro unigimin aro public-ko sop ka·na gipade dilgipa ong·anigimin, gimik dakon dilgipa chakchikna gita nangachim ineming angade nikatpaachim ro, ang nikataniode. Unigimin ripengrang, na·simang mai dake nika, na·simangni nikanio, na·simangba video tarieming sana support-ko on·atpabo mo, ripengrang. Unigimin da·alo angade an·tangde indike agana gita nika. Da·alo an·chingni MLA-naba angade support donga. Unigimin an·chingni Balsrangnaba, an·ching chadambeska ong·eming angaba support ka·a Balsrangna. Unigimin aro abi MJS Mikkanchinaba support ka·a mo. Unigimin batanggimin somoioba an·chingni Sir Timothy-naba, Resu-ni MLA-naba, angade support ka·a mo. Resu constituency-ni MLA-naba support ka·a. Indiba angni chanchi nikatani mikkangchide haida bia andakgipa jatko chonnikani kattarangko, jatko kratcha·ani kattarangko, ka·dingstekani kattarangko aganahanigimin mikkangchide support dongjawako ine angaba nikata mo. Unigimin nikata. Indiba support donggen dongjagen ukode agana man·ja. Indiba ia bisongko case ka·ani bidingode anga indike agana gita nika, MJS Mikkanchi aro Balsrang Marakna angade support. Aro A·chik a·songba tangbangchina. Ripengrang, da·alni video-de iasan, kan·dikgipa angni uiatani ba ku·monganisan ong·aia. Unigimin ia angni video tariatanio haida sanaba gisiko sa·dikani ong·genchim ong·ode, ia video-ni through anga kemako bi·atenga, ripengrang sakantian kema ka·china. Unigimin da·alde angni kan·dikgipa na·simang baksa ku·monganiko ra·baara. Da·alni video-de iasan, sakantiko mitela.